Yam krum tlâo ktrâo kut kum pĭt sa ar mơak lah drei, tê hê phŭn tô gĭl ka mâo Yuăn nao plah mă lăn čar drei. Ƀiădah ară anei Yuăn mơ̆ng dưr nao plah mă lăn čar drei. Roh êmeh đru bi ran, roh êman đru bi rŭng, roh thŭng dliê, roh anak kĕm niê, amĭ ama đru bi răng kriê mbĭt. Rơ̆k phĭt kâo čiăng kơ lu wăng, kyâo khăng kâo čiăng kơ lu čông. Săp ƀông kâo čiăng kơ lu mnuih, đăm drei bi kah nam, phă djuê tui hruê plei kiêt, drei jih jang đang kăt, anak Êđê, Jrai, anak Mnông, Kaho, Stiêng. Drei mĭ sa mă mbĭt, čĭm tĭt čĭm tê, hru sa anăn sa ai. Ơi, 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 ơi. Drei thâo leh, ta pui sa kluč ñu amâo thâo trăng, ta jơ̆ng sa ƀĕ ñu amâo thâo êbat, kngan amâo mâo plă ñu amâo thâo mă bruă nua. Sa ƀĕ ana kyâo ñu amâo ti jing sa boh sang, sa čăp nua hlang ñu amâo ti jing sa boh hjiê. Sa čôi kĕm niê ñu amâo ti jing sa boh ƀuôn prŏng, nao bĕ drei bi krŭ gŭ bĕ bi krač ƀĕč bi mtluh bĕ sa anăn. Bôhôi knap mñai yơh lah anak Êđê Ga drei. Ơi, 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 ơi. Hluê bĕ sa kru kgă, mă sa kru jơ̆ng, bi tui hluê knŏng sa săp kƀông êmô, đăm lŏ klah phă êngao, kbao đăm lŏ klah phă dliê, đăm lŏ duah bi hluê lăn dăng điâo hnuă. Drei mĭ sa mă ƀă, drei sa yă aduôn, drei tuôm ngă leh pưk mtria, hma mčhuk sang gah ring ring huă mnăm. Sang tlă adah mă čŭt knŏng ƀơ̆ng ring huă mnăm. Mơ̆ng kơ ôt čŭt hơtai ayŏng adei drei pô sa ai lah ơ ayŏng adei a. Đăm drei bi kah nam phă djuê tui hruê plei kiêt. Ơ adei tlang yang ƀuôn, amuôn adei drei tuôm anei kơ tih lăn drei mnga ia mơak dliê prăk hmưi tuôn ai. Ai drei lui leh kơ drei mơ̆ng đưm êlâo. Lăn atiê dliê knŏng wăt ana tơ̆ng čar, ti lăn hrah knah mñê, ti ala čar Đêga drei pô.